Hello, lŏ mpŭ kơ jih jang ayŏng amai adei dôk dlăng clip anei. Hruê anei čiăng mkra đŏt clip anei čiăng brei ih jih jang ayŏng amai adei dôk dlăng. Ară anei kâo dôk ti Đắk Song, Đắk Nông. Dôk pĕ tiu Yuăn ta anei. Anei sang hmei dôk. Sang hmei dôk. Ti ayŏng amai adei. Anei phung hmei nă. Anei kâo quay kơ jih jang ayŏng amai adei dôk dlăng anôk. Anei hmei anei dôk mkra ƀơ̆ng, ƀơ̆ng klam bloh. Anei sang, sang iêk anei nă. Anei mô̆ kâo anei, anei âo kâo nă, anei âo mô̆ kâo nă. Anei tiu nă ayŏng amai adei. Anei tiu nă. Anei tiu. Nă ti hi, ai ti tiu. Anei sang hmei dôk nă, anei. Anei ayŏng amai adei. Siam sang, sang hmei dôk. Ruah mnuih đa nao pĕ tiu đa sang dôk nă, mâo jăk siam ôh, truh kơ hma, truh kơ dliê ti đa. Hmei ti jăk mơh dôk pơ ƀuôn. Lăn prŏng mơh lăn anăp ti. Anei ayŏng amai adei tiu, tiu Yuăn, diñu dôk mă bruă, ară anei jing hruê kjuh hmei mă bruă mă ru diñu ôh. Diñu pô tơ hrui, tơ anăn, tơ sat čiăng diñu hmei mă ru ôh anei tiu. Anei tiu siam ti tiu. Tiu Yuăn, anei dôk krĭng Đắk Nông, Đắk Song. Kâo quay kơ ayŏng amai adei dlăng hŏ. Dlăng sang anei Yuăn dôk săk tiu anei. Tiu Yuăn. Siam mơh sang hmei dôk. Đa phung ayŏng amai adei mkăn dê lăm ƀuôn nao pĕ tiu mơh jing yŏ dôk pơ hma pơ dliê jing. Hmei adei mkhă mơh sĕ kơ lač kơ dôk ti krah ƀuôn dê jing, krah ƀuôn Yuăn tan ti anei jing. Nă, anei ayŏng amai adei. Anei lăn. Kâo quay lăn kơ jih jang dôk dlăng hŏ. Anei lăn hŏ, anei dih prŏng. Dih kăn anei lăn anei. Ai, dih ru. Ak mơh sĕ kơ lač kơ dôk anei ayŏng amai adei. Anei pĕ tiu Yuăn. Tiu Yuăn pla. Anei dih ra, dih ra Jrai anei. Anei dih ra Jrai anei dôk pĕ anei. Dih ra Jrai mơh anei. Anei kơ hma kâo anei. Anei dôk pĕ anei. Lŏ sôt mơh. Anei dôk blŭ phung sang ƀuôn anei. Anei khŏng pĕ mơh anei. Anei bếp anei, anei brah mơh anei. Nếu mà tiền vẫn còn nó mát còn nó đúng. Một cái tăng nè con hàng này kia nó có Hàng này là bóc ra, hàng này là bóc ra rồi phải không? Kơ dôk kra hă, dôk kra hă? Bóc mất cả cái chân chuyện. Ra súp hả? Súp hả? Súp hả? Súp. Súp hă? Klei Yuăn anei si. Đây là đang nuôi mấy đàn ông ở trong đó. Đang nuôi đàn ông hả? Đàn bà nuôi đàn ông hả? Đam mê, đam mê. Ờ, xiên quá. Hello. Hello. Xiên nó cho mà. Phung anei dôk kra anei. Kơ dôk kra anei. Dôk kra anei. Yăm ƀai hă? Anei mô̆ kâo anei nă, anei ƀuôn ta ñu nă. Gơ̆ yăm ƀai anei. Kra yăm ƀơ̆ng klam bloh anei. Lăng tai. Ƀai, ƀai, ñăm, ñăm, mă ta anei. Mă ta anei. Ayo, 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 ayo. Anei čim khăng mô̆ kơ čim, čim khăng kơ hma kâo. Anei bếp anei. Anei sang anei anei. Hal kuai luă, sang êh iêk anei. Anei, iuh mă kơ anei anei. Anei ti čang mơh anei. Lu ak mơh anei, amai adei. Anăn ayŏng amai adei. Anei anôk hmei dôk jing kâo quay kơ čiăng jih jang ayŏng amai adei thâo leh. Dlăng anôk hmei dôk mă bruă. Quay kâo nao mă ao kâo. Mă, ñu nao mă ao, ñu kơ quay ñu nao. Nao mă ƀuh. Anei, amai adei. Čiăng. Ƀiă mă mông leh dôk mkra sa êam čiăng. Ah, anei nŏ anei. Dôk mkra sa êam. Ƀiă anei, ƀiă anei, klam măt ƀiă anei. Anei ayŏng amai adei hŏ, kâo čih clip anei. Kơ adei kâo lŏ quay kơ čiăng ayŏng amai adei dlăng nŏ kơ anei mă bruă dơ̆ng.